شەودان وە خێر و فرە خوەش هاتین و هەم یەکەو گرتیمن، الحمدلله، لە شەوە لە ڕەمەزان. خێر بینید. ڕەمەزان ئمساڵ، یعنی، لەلیمان ڕەحەتە، چونکە دنیا کەمی سەردە. ئافەرین، ئا. تێنگی و ورسی سووکە. ئا. فە، الحمدلله، فرە ڕەمەزانە خۆ سووکە، ئنسان ساڵەگە یێ مانگە تەحەمولی کێ، عبادەتە و ناوی ها سەرێ، واجبە لەسەر گشت. ڕاستیشیت، مامۆستا، ئەوەڵەن بیشیمن شەوتان وە خێر. و هەم بیشیمن ڕەمەزانتان خۆش بوو، ان شاء الله. ان شاء الله، هەر خۆش بووی و دڵخۆشی خۆ بووی. ان شاء الله، یعنی، خوەی هات وە خوەشی، ان شاء الله، موقع بچوو گەڕی هەم وە خێر وە خوەشی، ان شاء الله، وە مل ئیمە، وە مل هەر کە کە موسەڵمانە، موسەڵمان کنی، هەر کە کە بیشیمن دووسی ئەجوا ئەوەی ئینسانیەت دیری. ئیمە خوازیمن بیشیمن لەی مانگە هەس کەسی ئیشی شەکەت دووم. کەسی ئیشی نا، وە مل من سووک بی و ماها وە خوەشی هات و دووس نیرم بچوو گەڕی. مەردمی هەس، نەبیشیمن گشتی، مەردمی هەس بیزار دوون و ئیشی کەی ڕەمەزان تەواو دوو یا جووری. بەڵێ. ئیمە خوازیم بزانیمن، لە هەر دکتان خوازم، بەڵێ، بزانم. یعنی سەبەبی یا بیشیمن دەلیلی چەس کەسی خوەشی دیای، کەسی خوەشی نیای. یەکێ خوەشی نیەتیێ، چمانێ وە زوور نایدە سەر ملی. وە زووریش توای ڕووژێ بگرێ. ئا. یا چ بەدە یەکێ، یە تو کارێ بکەیت و وە زوورە کوڵێ کەیدێ، ئێشێ یە بکە، وە بکە، یە بەن بکە، عاجز. عاجز دە مانگ ڕەمەزان. بەس یەکێ وەختی ئیمان داشت و ئیمان وە خودا هەیە، خوازم دیار بووە. خوەی زانی مسلمانە، واجب ها سەرێ و واجباتە، یەکێ لە چشتێ لە ئەساسیات دینەگەسە. ڕاست. دینەگەمان ئیمە، دین مسلمان ئەنە، یەکێ لە ئەساسیاتێ ڕووژگەسە. ڕووژگە، حەجە، زەکاتە، ڕاست، ئا، خومسە، ئەی قەزایا ئیمە دیریمنە، ئەرکان. یەکێ ئیەسە، ئیمە گەرەکە تەحەمولی بکەیم، خو خودا ڕا ناگەسێ و نەناسێ تا تنەو ورسی بکوشی یا لە تێنی. باوەڕ بکە، ناسە ڕە ئیمە خوەی، ڕە ئیمەسە خوەی. ئا. تاگەر ئەنەو ئیمە بزانیمن فەقیر حاڵی چوینە، یەکێ نەدار چوینە، چۊ خوەی، یەکێ بەر خودا داسە پێ، بکرد عمارەی درێ، مای 20 ملیۆن دینار تیەگە دەسێ. ئا. چوێکی نییە ڕووژانە کار و مای 400 هەزار یا 300 هەزار. بەڵێ. خب. بە ئەیە تا بزانێ ئەنەو حاڵ فەقیرەگە چوینە. ئافەرین، ڕاستیشیت. حاڵ فەقیرەگە بزانێ. موقع وە دەمەو بکنێ، ئا. بتوێنێ ئەنەو ڕووژگ، حتی ڕا زەنگینەگەیش، یا ئەڕا ئایم ئەنێ دەوڵەمەندیش، یعنی ڕووژێک مەتەلەن نییە. خۆ حەیات وە یە شکل ڕی نیەکەێ. نا، ڕاستیشیت. یە دەفە خراوە، یە دەفە تەنگیە، یە دەفە خوەشیە. ئا. بە ئینسان لازمە تەجربەی گشتی بکەی. خۆ ئێمە، وە، یعنی، کەم نییە ڕووژی تا وەرا هەم دەم بەساگە. لاکن وەختی تو دوینیت هەدەفەگەی چشت خاسیگە، هەدەف مهمێگە ها لە سەرت، واجبێگە ها لە سەرت، ئا، لەلات ئاسانە. خۆ، بزانیمە مامۆستا فەرهاد هەم چەنێ بۆ ڕەئی. بەڵێ. یعنی، ئەڕا ئیشیمن، نەبا تکراری بکەم، ئەما ئیشیمن کەسی هەس ئیشی وەڵا خوش گوزەشت، ئەسە دیری تەواو دوو منیشم نەچوو. و کەسی هەس ئیشی نە وەڵا کەی ڕەمەزان بچوو گەڕی، وەلەو ئێر گوناهە حرامە ئیمە بیشیمنێ. حتماً. فەقەت ئیمە خوازیم بزانیمن ئەڕێ خوەمان هەم بزانیمنێ، و هەم ئەڕا ئەو کەسانە کە خوەشیان نیای لەی، بەڵێ، خودانەکە لەی مانگە، ئەڕا چەس، ئەسبابی چەسە کە، بەڵێ، باسی بکەیمن ئیمە. وەرجەوە جواو جەنابت بەم یاگە باسەگە ئدامە بکەیم ئویشم شەودان وە خێر. شەوت وە خێر. ڕەمەزاندان، ڕووژ و نمازدان قەبوول بوو، ان شاء الله. ان شاء الله ئەجمعین لە گشتی. مامۆستا حەورا باوەڕ بکە، ئی قسەی جەنابدا فرە دروسە و ڕاسە، هەسە، بەعزە عاڵەمیگ هەسە عاجزی کێ لەێ مانگە، ئیشی مانگە قورسە لە بانم. یا ئەگەر ئەویشە سەبەب خوەی دێرێدن، ئەگەر سەبەب داش، مەتەلەن وەکو یەکێ کارەگەی قورس بوودن، بەس حتمەن قورئان و ئیسلام وەرجە گشت ئێ زانیدن، ئا. وەکو مامۆستا فرەیدون ئشارەت کرد، خودا محتاج بەشەر نیە، ئیمە محتاج خودایمن. ڕاست. ئیمە ساڵەگە 12 مانگە لی کار کەیمن، شەو و ڕووژ نیوشیمن ئەڕا، چویکە پویل ها شوی، چویکە یەک هەدەف تر دیریدن. و خاس ئەگەر یە مانگیشە لە ڕای ئاخرەت ئینسان کار بکەیدن، شەکەت بوودن، چوزانم. یعنی ئاسانە ئەڕا خوەیە، ئەڕا خوەیە. خوەی، ئەڕا خوەمە، خودا محتاج، من خودم محتاج خودام. ناحیە حتی صحیەنیش ئەڕێ بەشەر ئەو یە ئەم مارە ئەڕا تەندروستیمان خاسە. تەمامەن. ڕاستیشیت. ئەیە مەوجودە. ئا، ڕاست. ئەوەیشە دوینیدن بەعزە کارەیلیگ هەسە، مامۆستا حەورا، بەعزە کارەیل هەسە وە ڕاسی سەختە، خاونیان، یعنی خاون ئەو کارە زەحمەتە دوینی، سەختە لە لەی مانگە. کە یەکی وەک عەماڵەی کێدن، یەکی وەک حەماڵی کێدن. وەلەو ئیسە ئیمە ئەجوا ئمساڵمان زمسانە، دوینیدن دنیا سەردە، ئەو قەرە قورسی، هەوا سەردە، ڕووژگارەگە، ڕاست، کەمی، کەمە، کوڵترە، جوور، بەڵێ، تاوسان نییە کە، تاوسان، باید تا، 16، 17 ساعت، 7 و 7 و نیم ئیمە بووسیمن تا، تقریباً، دەمەو بکەیمن. تقریباً 17 ساعت ڕووژی گریدن لە تاوسان. ئیسە ئەو نیشە نییە، ئەو دریژایەتیە نەێرێدن، کەمترە. ڕاست. وەلی ئیشیمن ئنسان دعای ئەیە بوودن خودا سبحانە و تعالی قەبوولی بکەێ لێ. وە لە گشتی مهمترە، چ فایدە ت 12، 13 ساعت، ئیسە کە لە زمسان ڕووژی گریمن، 12، 13 ساعت بوو، 14 ساعت ڕووژی گریدن، ئنسان نیەزانیدن ئایا لای خودا سبحانە و تعالی قەبوولی کەید نیەکەید و چە نویسنیدەی، نیەزانیمن. خوەشاڵ وەو کەسە کارەیلی ک لە تێد تەرک کەیدن لەێ مانگە تا خودا قەبوولێ ئەو ڕووژی و نمازێ بگرێدن، قەبوول بکەێدن و ئەو شەکەتیە وە زاحە نەچوودن. و ئیمە حەتا، مامۆستا فەرهاد، تۆ هاوردیتەم، ڕەسانیتەم ئەرا خاڵێ کە بیشمێ، ئیمە مەوقع خوداوەند دیدیگەمان کە ئیمە لەی ماهە مبارەکە کە ئیمە مەوقع ڕووژگ گریمن، دخوازی دیار بکێ ئەرامان کە ئیمە دەممان بەسیە لە ئاو خواردن، لە نان خواردن. ئەما چشت تر کە گرنگە، ئیمە دەم بوەسیمن لە باس کەسی نەکەیمن. ئەیوە، ئەیوە. قسیە یە هەم چشتی هەم خاڵەیلی مهمن. هەم مەوجودە، مامۆستا حەورا، حتمەن یە مەوجودە، ئیشی دەر ناو کەس غەیبەت کەس نەکە، بەتان وە کەسا نەکە، یە گشتی مەڵکو ئنسان تێنی و ورسی نییە. ئەبەدەن. ڕاستە. تێنی و ورسی نییە. بەس لازمە تێدە زوان ببەسیت لە عاڵەم، یعنی، ئافەرین، یعنی ئیمە نە فەقەت دیار بکەم. مامۆستا، ئەی زوانە 12 مانگە مەطلوبە ئنسان بگریدن، نە فەقەت لە مانگ ڕەمەزان. درس، فەقەت ئیمە ئیشیمن چون ڕەمەزان، بیشیمن، دەر قاپی، بیشیمن خودا نەکە، دەر قاپی بهشت و ڕەحمەت خودا وازە و دەر ئاگر لەت بەسی. یعنی خوازی خودا تو حەسەنات ئەرات بنیسنی. ئەرای ئیمە ئیشیمن بیشتر نگهداری لەی ماهە بکەیمن، چون ئی ماهە، دەمت خوەش، بیلە خاسیە بەریمن وەرەو بان. ئیمە خوازیم بزانیمن ئمڕوو چە تەماشا کردی و تەماشا چشتیە تلفزیۆنی چشتیانە. باوەڕ بکە. بیشتری ها ناو ئەی موبایلە مامۆستا. بەڵێ، مامۆستا حەورا، باوەڕ بکە ئیسە وەزعەگە وەی جوورە پێ هاتیە. فرە لە عادات قەدیمان وە واز هاوردیمنە و تەرکی کردیمنە، وە واستەی ئەیەوە باسی کەی لە چ لە تەلفزیۆن بیشیدن، چ لە موبایل بیشیدن، یا ئەی مەسائل تەواسڵ اجتماعیە گشتی، سوشال میدیا گشتی، دویرمانەو خستیە لە عادات و تەقالید قەدیم، سەمت ڕسیم قەدیمان. باوەڕ بکە ئیشە چەنێ خاسی هاتێ، ئەو قەریشە خراوی هاتێ. خراوی هەم هاتێ، ڕاس ئیشید. خو ئنسان توێنیدن، باوەڕ بکە، جاران ئەگەر ئیسە بایم باس بکەیمن لە بووت تەماشاکردن تەلفزیۆن مسلسلاتە. جاران وەختی لە هەشتاگان فەوازیر ما فەوازیر بوی. ئیسە تطور گیژە ساڵی هەر نەدی فەوازیر، نەمەن، خەڵک نەما، نە، نییە سدی، ئەوانە نییە. فەمەنێس ئیسە حەلەقات تەلفزیۆنی مسلسلات فرە دەرچوودن. یە دویردە لە فرە چشتەیل. من یەکی لەوانەی نیە خوەم یە نەما عالم دینی تەوجیه عاڵم بکەم. وەلی ئەوە وە قەدەر خوەم زانمێ ئەوە دوینمێ. دویردە لە فرە چشتەیل ئەو خسیە ئێ مانگە وەکو جەنابت وەتی دەرگای ڕەحمەت خودا وازە، هن دوزەخیش بەسیایە. و ئەگەر من ئێ مانگە ڕوژی ساعەتێ نیم ساعەت حەسەب توانای خوەم بنیشم قورئان بخوەنم، باوەڕ کە خودا عسى ولعل ڕەحم وە حاڵ ئیمە کە بەشەری محتاجیم ئەڕای خودا ڕەحم وە حاڵمان بکەیدن. دویرمانەو لە ئاگر جەهەنم بخەیدن. خودا خوەی هەم، خوەی خودا غەفور ڕەحیمە. خوداوەند مەوقع ئەی مانگە ئەڕامان ناگە کە ئیمە چە بوەخشیگەمان لە کارەیل خودا نەکردە کارەیل گەن ئەو اشتباهی کردنە. ئەگەر من بام سێ چوار مسلسل بینم یەک لە شوون یەک، ئەدی قورئان دی کەی بخوەنم؟ بزانم مامۆستا فرێدون تەماشا کەیت یا نە؟ وەڵا خۆ گشتمان. نیشیت وەرد داڵگ، بیان نیشین ئەڕا خوەتان شەو بنوڕن. میوانمان هات، باوەڕ کە میوانمان هات. بە، بە، بە دەسفەرام و واسن نێرن. تەلفزیۆن. چوینی، صحتت، ئەحواڵت، خاس انشاءالله. ماشە. خوەش. السلام علیکم یا ئەبو فەرهاد. چین تاک؟ صحتت، ئەحواڵت. خوەش، انشاءالله. چوینی مامۆستا؟ خاسی انشاءالله، خوەشی. خێر بینی، خوەش هاتیە. سپاس. خودای گەورە. شەوت وەخێر. خوەش بی، سەلامەت بی. ڕەمەزانت مبارەک انشاءالله. خێر بینی، خەیلی خوەش هاتیە. عزیز من، خوەش بی. شەوت وەخێر. ڕۆژە نمازت قەبول بو انشاءالله. ڕەمەزان مبارەک بو لە ماڵ خوەد و خانەوادەی محتەرەمت. انشاءالله. گیلە پرسیارم بکەم، تا بزانم چە دەمەو کردیە. بزانم چە دەمەو کردیە مامۆستا. خێر خودا. خێر خودا. مانگ ڕەمەزانە. مانگ خێرە. مانگ خێرە. 100 دەر 100. مانگ خێر. گشت ڕوژەیلی ئەمە مشکلەی نیە، خێرە لای. بەس مانگ ڕەمەزان ئێ عبادەت هاتێ خێرەگەمان زیایە انشاءالله. ڕاس. نانیش نوێ بن، کول شتیش دێ نوێ. یعنی، ئەوە بوشم من، ها دڵما کریەگەما، ژن ها خدمەت پیای وەختە. دەست دەرد نەکە. پیایش خاسە، خاس، خاس. پیایشە. وە حەقیقەتە مەطبەخ، پیای بایەتە وەرج لە مانگ ڕەمەزان ئەگەر زانی قسوری ها ناو مەطبەخە بایەتە بکەی. بکەی. یعنی واجبی ها بانی. ڕاس. مەطبەخە مەملەکەی ژنە. ژنە، ڕاس. هەر چیشی ئەو ئمڕوو خێر فرە هەسە. چە خوەشی کە ئەو خێر. ئەبی خوەشی بکەم. وە یە حەقیقەتە، ئیمە هایمەو دۆر ژن، یعنی ژن ئیدارەی ناو ماڵ ها دەس ژن. حتماً. و ئێ بیشیم چ ها ناو ثلاجە و چ ها ناو مجمدە و چ ها ناو شتی، ئیش ها دەس ئەوی، یعنی، مامۆستا فەرهاد، ئیمە هەم واڵە دیریمن. خو واڵە نە، هەم دیری نەوەتە. تو بی هەم مەطبەخەگە دیریم. هەم مەطبەخەگە دیریم. شەکەر بیم لە ئیمە فرە کار کە، هەم ڕوژی گریم، هەم کار بیم، هەم نان کەیم. چشتێ هەسە کا فەرهاد، خودا مساعدەیان بێگن. حتماً. وەک خصوصاً هەکە موظفە. ڕاس. ئەمان زانی ئەوە موظفە حاڵی وەتی ئجازە نیە گەت مانگی کامل. لا، لا. ڕاسە. بەس دوینیدن، یعنی قصور نێرن، دەودەوان کەن. ڕاس قبل ڕوژی پرسیار کەن، چت فلانەکە چێت واتی زانیدە کەن ماڵێک ماشاءالله خێر هاتێ. بیزارەو بوون لە پرسیارە، دروست؟ ئات نە، سوالیە. بەس هنە، یعنی. خوەش نیە، تی من نانەهاتە ئێرە ڕەسو چەم کە تبیە زی ئێستا ئیمە ئیسە پرسنە لیم جارجار، ورسیمە. بوشن زوو چە بکەین. بوشن بوشمە پێیان. مە هەنێ ورسیمە کوچک بارە لا، وشمە الحمدلله. راس. هەنێ تێرم مە پرسیار نەکە، مە تێرم چە بشمە پین. یاش هەم کەفتنەسەو، یعنی وەرتەی. بەس، یعنی، بیشیمن، ژن ئیسا ئەوە مە تێ چی کردێ، چەنی چەند ساڵ، زانی شوێ دووس چە دێری و دی چە دووسی طبعاً، و چە بکێ و چە ئەبا نەکێ. نێ، نێ، زان، هەکە مچن خێزان دێرێگە. ئافەرین. ئیش هەر دووسی مڵاڵ دووس نانی وەڵا دێرێگە. مناڵەیلە. کی یە دڵێ کەرچی وە دڵێ نێ کەرچی. تریشە، یعنی، ژن قار خوێ وشیە تقریباً 10 12 ساعت ئەسمە شەکەت و نان. هانە ڕوژێ. هانە ڕوژێ، بایەتە بایدن وەخت خوێ نوڕێ لە نانەرە، یعنی، ئەگەر نانێک عجبی ئەوە نەکە دووسی چمان دیری دەست بخۆی یعنی دیرێ. بەسیەگن راس. لەلای دەیشیش نییە بشین مەطعەم نزیک و وشیا بم نەدواسم چتێران بارە مەطعەم تریشە ئەزڵە لە ناو بەڵێ، ناو، بەڵێ. ماڵ و چشم نزیک. راس. بەس الحمدلله و شکر مانگ ڕەمەزان ما خێری و کل چشتی هەسە. مامۆستا، پرسیاری لێرم. جەنابت حتماً جوابی ها لاد و جوابیش دێت، متأکدم لێ کارە. ئەو جاران یە نان بی، یە شکڵ بی. بەڵێ. یاگەر یە تۆم تادانەکە دێنە فرە جاریمە باسی کردووە تادادان کەلیمە. راس، ئەو یە وەجبە بی، ئەو یە ماعونە بی لە وەردەمت، خواردیدێ. بەس وەرجە ئی پرسیار تۆ لە جەنابت یەک پرسیارتر بکەم، یاخە چه وانە پرسیارە؟ نانێک هەسە جەنابت یا خوراکی هەس جەنابت حەز لێ نەکەیدن؟ من فرە. فرە. بالنسبة لي خوار. ممنوعات دیریدن. جا چسە، سبحان الله. بەڵێ. ژنە طبع مبرد. مثلاً مە مرقەی قرمز ئەبەد یخوا. نهایە. نهایە، نخ یخوامن. ئەوانیش بردن. یعنی، دوی ساڵە یەک جا، مثلاً مرقەی بیشیمن بانیەکە. بان. یەک جا چ ساڵە گشتی فاسوێ. لێم خۆم دووسیان دێرم. دووس چش چەرمێ دێرم، یعنی، دا. ئەوانش کەفتن وەک بیشیمن زەرد. مڵاڵیش کەفت ئەلوا. کوڕ بیشی مڵاڵ یەتەوانیش نەوا، ئەلوان. نەوا. ئا، والله سبحان الله. وەرچە کردی مامۆستا. دیە ئەلوان. دیاری، دیارە دی نە، زوڕا بە ئەوە چەسە، دەست. فرە دووس گوشت، فرە دووس گوشت دیریم. بەڵێ. گوشت ئەگەر گوشت قرمزا بوو، ئەگەر چەرمی بوو، ماسی ئەو خۆی مێفرە. خۆ. و یان شدی و کارە بین چمانێ لێ چشتە. و ئەرێ شی ئەوسا مەتە العالم یەک شکڵ یەک شکڵ کرد. ئەوسا لە ئاوای مەروا بیلا بیشیمن، ئاوای گوچن بوو. گوچن بوو، 10 12 ماڵ بینانە دەور یەکترەکی. زانت بانیە کردیدە، ئی بانیە دی نیەکێرن. یەک نە. شوو مەتە بیلا بشین قەیسی کرد. قەیسی. ئەو شوون فاسوولێ کرد. فاسوولێ. ئەو شوون یە خەوەر لە یەکتری دیرن؟ دیرن. حتماً، سەر چین؟ یە خوراوا بی، من ماعونە لە تکرکە، لیە. ئەی راست. ماعونێ کرد، ئەو چوون یە ماعونێ کرد. ئەرێ، ما دوید کرد. هەنێ تیە دەر سفرە. پەنج شەش نوع. دی بیە پەنج شەش هەنێ نوع هات سوشی. نەرە ناو بەغدا، وەل یەکا چینەرە بازار، وەل یەکا هاتن. ئەمڕوو نە. ئەمڕوو، ماشاءالله. ئەو مە باس کەین وانە عالم بیزار بی. ئەو ساڵ فرە پارو چیش نیار. بەڵێ. کەم دەست. خێر خدا عالم. کەم دەست. کەم دەست. خێر خدا عالم دێرێ. ناو مجمدە پڕە، ناو ثلاجە پڕە. ئەوسا یەک شۆرجێ بی. ئەمڕوو هەر دەربوونێ شۆرجێ ماڵی هەیە. شۆرجێ هەسە. ڕاست. ئیلا بوو مەحەلی بە سوپەرمارکت دێگا، نییە چیشتی لە تێدە بوو. مەحەل بووچیە کو چیشتی دێرێ. خۆ. نە، یعنی، خێر خدا سە، یعنی. خۆ. ڕاست. بیلە ئیمە پەزیرایی لەت بکەیمن نەیشید هەر لە سوپەرمارکتە هەسە و لە لاتان نییە. بەڵێ. بیلە ئیمە بیشیمن بفەرما. وەڵا مە کەمی سکەر، مە سکەر دێرم. ئەسا ئەرا وەتە خواردمەسێ. بفەرما مامۆستا. مەمنون. بفەرما. مەمنون مامۆستا. خواردن وە جەنەت. خواردن؟ خۆ ئمڕوو کەسی نیەخوەێ لە شیرینیمان. نە، نە، یعنی شیرین. مە ئەسڵ دووسی کەمی کردیم، سکەر، مە سکەر دیرین. قبول، انشاءالله. ئیمە خوازیمن بزانیمن ئمڕوو باوەتمان ک دووس دیریمن باوەتەوە یەکە و باسی بکەیمن، ک باس کێ ک ئیمە ئمڕوو پیشڕەفتیە تەکنەلۆژیا. بەڵێ. بازم ئیمە خوازیم بزانیمن چەنی تەئسیر کرد وەبان مانگ ڕەمەزان. وە ئەیا ئیمە بیشیمن وەرەو خاسی بردێ، وەرەو گەنی بردە خودا نەکردێ، چی دینیتێ؟ یعنی ئەوسا ئەمە باس گرا بشین فەرق باتە دیاری بکەن. ئافەرین. ئەوسا هەنێ ئاڵەم مەسەل شی دەمەو کرد، نیشتن وەل یەکا خێزانێ دووان، شەونیشینی ئێ ماڵە هات خسوسەن ئەوسا، بەس چون ئەگەر لە ئاوای بوی گشتی دەرچێ و دەیشت. ئەگەر هاتنەرێ ناو بەغداد، هەم دەربوونێ پەنج شەش ماڵ نیشتنە وەل یەکا، یەی تیەگ لێ یەی، ئەو تیەگ لێ یەی. ئیس ئمڕوو کەمێک ئەیە نییە، فرە ئاڵم نیەچیە و نیەچووبن. ڕاستی تواید خوەی ئەلواسە. ڕاست. خلاص نانە کردیدن، کەفتی لەو موبایل. حتی تلفزیۆنیش ئەوقەرە مەتەل ئاڵم هەوڵ نیەدەێ پێ. نە دی تەماشا نیەکەی، نیەکەی. ئەیە سەعات دەست. ئەیە نەقلت کەێگەێ کول شوونێک لە ئاڵم. بەڵێ. بەێگەدەێ ئیسەیە ئەساس باسە. بەێگەدەێ سیاسە، بەێگەدەێ اقتصاد، بەێگەدەێ اجتماع، بەێگەدەێ ڕەفیق. زانی سەعێ لە محادثاتیشە، دوێنیدن نوڕیدن، حەتە تەقریبەن دەوری ساعەتێ لە تر باس وەل یەکترەکیا کەیدن. ڕاست. هەڵبەت. دەمت خوەش مامۆستا شەهاب، ئیسە چیمە چای خوەیمن، لە شوون چایگە باس ئێ ئدامەی کە هەم خاسی و هەم خراوی باس ئێ تەکنۆلۆژیا و ئێ موبایل و ئێ دەکەیمن. چایگە ئیسە خوەیم و لە شوونی باسی کەیمن. ئیمە بیشیمن مامۆستا شەهاب چایەت بخوە. یا ئەمە شیرینی نەخواردی لە لامان، چای هەم نیەخوەیت؟ خوەیمن وەڵا خوەیمن، هەر کەس سکەر دێرێ هیچ، خوەیمن بە چە بکەیم؟ خۆ ئەمە سکەرە بیلیمنە جی، ئەرا بعدێ کە ئیمە دەمەو کەیمن و چای ئەوەڵ خوەیمن و بەدوارە ئەرا هەم دووس دیریمن دوبارە چای بخوەیم؟ بیا بشویم چشتێک، بالنسبة لە خوەم چ شکل شخصی. ئیمە لە تو مانگ ڕەمەزان چای نیەخوەم. چای نیەخوەیت؟ ئەبەد. و مەردم فرە هەس وسن تا مارم دەمەو بکەن. ژنان یمکن شەشان، هەفتان، هەشتان. ملوان. ئەها. طبیعەێ بەشەرە. ئیسە قابلیە دێرم ئمڕوو، ئیسە کەمی سکەر دێرم دی، یعنی چای چیش نیەخوەم، بەس قابلیە دێرم ئمڕوو 70 چای بخوەم، 60 بخوەم، مشکلی نێرم. سوو نە. سوو نیەخوەم نیەخوەم، یعنی کەسە لام نەو یا ناتە لام نیەخوەم، بەس ئەگەر ڕەفیق و شناس و هامە شوونێگ و تیەنە لام، ئەوسا گەرێ محەل و چشت. چای کەن و چای خوەن، چای کەن و چای خوەن. مشکلی نێرم وە چای. بەس ئێ ڕوژەگە ئەو دو ڕوژ سێ ڕوژ چای نەخوەم یان فکرم نیەمەرێ. ئا. و مانگ ڕەمەزان بتەخەسوس چای نیەخوەم. ئەها. یا دڵم نیەقرچیەێ. خاس. یە ئەوەلین کەسی کە دینمە ئیشی من لە مانگ ڕەمەزان چای نیەخوەم. چوو تا دەمەو کەن. ئەسە جگارە یەکیش. من، کاک فەراد، یعنی ژیان خۆت زانی چای خوەێ، نیە بشیم چای شەوەکی چای خۆراوە. تێگە مانگ ڕەمەزان هەفتیش. هەفت هەشەوە. حەق قوریە توای داوەزنی. نە، قوریە داوەزنی. دایما قوریە بارەو هەر چای. سێ جار چای خوەم بەس، شەوەکی، نیمەڕۆ. نماز نییە. ئاژێ ڕێوەریە. نماز نییە بخوە. ڕاستی. خۆ ئیمە بیایمنە باوەتێ خوەمان، چون ئیمە باوەتمان باس کەی لەبارەی پیشرەفتی و ئەی تەکنەلۆژیا وتیمنە. تۆ جواومان دای، وتی کو چون فرە چشت ئاڵشتەو بی، فرە چشت، ئلان کەسی تەماشای تلویزیۆن نیەکەێ، ئەی موبایلە 24 ساعەت ها دەسمان. ئیمە خوازیمن بیشیمن ئیمە بازم باس ڕەمەزان کەیمن، چون خوەی ئاڵشت مانگ ڕەمەزان کرد. ئاڵشتی کرد چی؟ حتا لەلایەن ئیمە بچیمن سەر بیمن، سەر داین وە ماڵ باوگ و باوان و ئانە، ئیشی وە تلیفۆن ئیشی بە مانگ ڕەمەزانت مبارک و خودا نگهداری. چیە بکەیم، چی دەرمانی بکەیمن؟ نا خوەی زانی چە؟ ئەوەڵ ساڵەیل هەنێ داشتیم ئێ موبایلە، فرە ئهتمام دایمنە پێ. ڕاست. نە ئیمە، ئاڵم گشت گشتی، ئاڵم گشتی، ڕاستیشیت، ئا. فرە ئهتمام دا. ئمڕوو تو دینید هەر کە فرە ها دەور تلیفۆنەگە، یعنی نە، ئەو ڕووژەیلە کەمی نەخوەش بویم، یعنی تلیفۆن گرتم، یعنی مهم، یعنی عاجز بویمە لێ. تقریبا هەور 7 ساعت 8 ساعت یعنی گرتمەی، عاجز بویم. یعنی ئەخباران خوەی تقریبا نەچێ فرە دویر. فە خوەی تحمل نیەکەێدن فرە ئایەم مەتەل ئەلوا بکەێت، ئەوە دویم 2، 3 ساعت دی. خوەی ئیمە چویشیمن، مانگ ڕەمەزان ئەوەڵ جار مانگ عبادەس. ڕاست. ئیمە کل ساڵێ عبادە گریم، بایەتە کل ساڵێ. خدا سبحانه وتعالى ئوشێ: خلقتك لتعبدني. ڕاست. ئێ عبادە، ژن یان کوڕی لە ژنێ خوازی عبادەێ. سێوەت مناڵت کەیت، تەربیەتان دەیت عبادە. عبادەسە، ڕاس. کار کەی دەرچێت یان عبادەس. جهاد ئەکبەرە. هەرچی دەرێ کار بەڕێ خێزان تێریدن جهاد ئەکبەر ناس. ڕاست. وە خوەی ساڵێ گشتی عبادەس. ئێ مانگە خدا سبحانه وتعالى وەت هەرچی کردین مێما مە دەمێ پیدان، وە دەس خوەم مکافێ دەمە پیدان. ڕاست. فە خوەی بایەتە ئیسە کەمی بویشیمن ئێ مانگە ئیمەیش خوەمان التزامی بیاشتیم، چەنێک ئیسە تەکنۆلۆژیا هاتێە هەر کە لە ناو ماڵ خوەێ. ئیمە دیریمن کاک فەراد ڕەغم مەشغولیاتمان، بەس مانگ ڕەمەزان دیرین ئەلوە عەلەقەل مە بویشیم ماڵ خوەم قسیە کەم. هەر کە تەجروبە خوەی قسیە کەێ، چمان ئاڵەمەگە لوا دوینمە، مە لوا خوەم دوینمە. احتمالا لوا بوو، ئحتمال نەو، باید هەر کە هەر خوەی بشی. ئیمە ماڵ برایگم ئەو خوەشکەینم تقریبا یانی کول ڕوژی یا بیشیمن شامی کەین لە ماڵێک لە مانگ ڕەمەزان. هاینە ماڵم، سوان ماڵ فڵانە کەس، سوان ماڵ فڵانە کەس. فە ئەلواسە، خوەم جا گشتمان، خوەمان و خیزانمان و، یعنی، چیدن یەکترەکی دوینیمن. یعنی، چ زانیت، یعنی، ساڵەیل کن گشتی نیەتی ئەلوا چشتی. و عێدە، مانگ ڕەمەزانە، یعنی، ئەلوا چشت مناسباتی هەسە، نیشیمە یەکترەکی، هەمە دیریمە ئێ چشتە. بەس کەمی، بەڵێ. وەل ئەوە گارو کەمی دویرتر ئەوە بڕیایم. بەڵێ. بیشیم وەل ئاموزا، وەل خاڵوان، کەمی دویرەو کەفتیم وە حکم کە شوون کار، یە ما ڕەمەزان. ئیشیم یە نقطەیگ فرە گەورایگە ئیسە با باسی بکەم. ئەوەگ مامۆستا شامی ناسێ، من ناسمێ نزیکەو، یەکیگە لەو شەخسەیلە کە حەز کەێ دایمەن جەم ئاوم بکەێدە دەور خوەی. قەوم بوود، بیگانە بوود، دایمەن جەمیان بکەێدە دەور خوەی و قسە بکەن. ماگە مامۆستا؟ لا مامۆستا، باس مامۆستا شام کەم. وەختی ئووشید نە کەمەو بویە لە ئاموزا و خاوزا کەم بویە. یە نقطە مؤشریگە بد گەمە، ئەندا خەتەریگە. چونکە کە دیری وەخت کەم و شخصی محب ئەڕا ئی کارە ئەسڵەن. توام ئێ پرسیار بکەم مامۆستا، تو خوەد زانی تەکنۆلۆژی چەنی تەئسیر لەێ چشتە داشت، لەێ سەمت و ڕسوم ڕەمەزانە دویر وانەو خس؟ نیەتێ فرە، کاکە. ئەیە چشت ڕوحیگە. دوێمە ئیعلامیشە، یعنی واجبێگ ها بانێ ئەی چشتە، یعنی فرە باسی بکەێگە. زای حتی ئەوسا، یعنی چشتەیلی بڕیا و چشتەیلی هەسە. ئەوسا مانگ ڕەمەزان گشتی مسلسلات دینی بی. ڕاست. نەی، هەر 10 قەنات داشتیمە. 10 قەنات بی گشت. ئا سەنینێ، بزان کی، مەسەلەن، ئینتاجی کردە، مصری ئەو عراق لەیە زیاتر بی. ئمڕوو للأسف، یعنی علاقە نەیرێ وە تەکنۆلۆژی، علاقە دێرێ وە ئەخلاق ئیعلام. یعنی تلفزیۆنات هەسە، دعم هەسە لە سعودیە، هەسە دعم مصریە، هەی قەنوات، یعنی، ناو قەنوات باریمنەوە، یعنی بەلی، ئارێ، ئێمە نیەخوازین باس یعنی تیەگن، مەتەلەن، ڕەقس دەرکەێگن، ئەو مسلسلی کەمیگ فاضح بوو، ئەو فیلمیگ دەرکەێگن. گورانی، گورانی، یعنی سەی، یعنی کل ڕژیم دەرچوو گورانی بگرتو لە قەناتێگە. حتی مانگ ڕەمەزان یەو ڕیگێ. ئەیە علاقە نەیرێ وە تەکنۆلۆژی، علاقە نەیرێ وە ئەخلاقیات خەڵک و ملەت. سیاسەت بلادەیش. ئا، سیاسەت خوەی تەدەخل کردوێ چشتە. فەرهەنگ ئەگەر چشتە بنەن، یە تا شەباب بیونی، چە بیمە، چە سفر. م توام چشت تاریخی ڕام بووش، م بیلا 11 ما تر ڕام بووش. ئەوە یارو تو دیری توای من هاجرت. بەس، ئا، بەس دەماغ ڕام بکە. بەس ماگە بیلێ خودا سبحانه وتعالى بیلە بکەم وەر خودایە بووم. چشت تاریخی بایتە بووێ، مسلسلێ چشتێ نیەتی، للأسف الشديد. مینێ لەو باس تەکنۆلۆژیەکەی. مای مۆبایلە هاتی چشت خاص، هاتی چشتەکە. ڕاست. حاڵێ حاڵ دەوانچێ، یەو جا حمایەتی، یەو جا دێرێ یەک و کوشیدێ. ڕاست. تو خوەت خیزان دیریدە، محاولەیەک بکە، على الأقل، ئەلە چشت مسلسل، زانکە مسلسل قەدیمی ئەوجە دریژ، حواریان بەطیئ، یعنی وە کێف خۆیان قسیە کرد، ئەوە دی کەس قبولی نیەکەێگە. توێنیدن، مەتەل، وەکارێ منڵال بکەی، بۆ بیشە پێ، مەتەل، تو خوەت یا مسابقەی بکە ناو ماڵ خوەت. ئا. حتی ئەمە ئەگەر میوانیش هات، بۆ ناو تلیفۆن بنۆڕیمن، چەن دەوڵەت، مەتەل بیلا بیشیمن، کی ئەقوی اقتصاد دێرێگن. بچ گشتی مەی بکەێگن، هەر کە ئەوەڵ واحد بیشێ خەتمی مەرێ. هەر کە نیەوە حاصل یەکێگە. ڕاست. مەتەن بیلا بیشیمن، کام دەوڵەت نەفت هاتێ. طبعاً چی دەرە بان گۆگڵ کل شتێ ڕا دەرکەێگە. ڕاست. یعنی خوەی، یعنی چشت گەنی نیە، توێنی نا، یە دیارە چشت خاصی داوەمان. ئا، ڕاستیشی. گەنیگە ها کورە مەتەلەی میشیمن. وەختی میوانی تێدن، ئەی ملتی وە مۆبایل. وەختی ئەی مانە خودا ڕەد، قاپی ڕەحمەت واز کردێتە، بەدە ما قورئانی بخوەنیت، یا جوری مۆبایلە گرێدە دەس. ڕاسیشی. ناحیە دێرێنیش، توێنی ئشارەت ڕێ بکیدن. خۆ، بیلە قسیەت وە شرین بوڕم، ئەما بچیمن بزانیمن هەوکارمان عەلی عەدنان لە شەهرە خانەقین لە مانگ ڕەمەزان چ ئەڕامان ئامادە کردگە کە بینیمن و بژنەویمنەو و بازەم دیایمن و یەکەو باسی کەیمن. مانگی ڕەمەزان مانگیگی خێر و بەرەکەتە. لە ناو ئی مانگیشە چەندین عادات و تەقالید هەس کە هەر لە زویەو لە ناو مەردم وەکو خۆی مایەسەو. دیارترینیان موسەحەرچیە کە لە ناو ڕەمەزان گڕ خوەد و مەردم وەکو جار جاران هەڵیانسنت ئەرا سحور و ڕووژی گردن. ئیمە قەدیم حەقیقەتەن باگ و باپیرمان، ئیمە جاران خانەقین ئەلێوا نفوسی گەورا نەوی و طبعاً گشتی لادەی بی، ئاوای بی. ئەو ئاوایەلە مانگ ڕەمەزان، یعنی موقع چیشتی کردن، یمکن سێ ماڵ، چوار ماڵ ئیلا، سێ ماڵ، چوار ماڵ ئولا لەو ئاشە خواردن، ئەوان کەذالکە هاوردن. یعنی تەقالیدمان فرە خۆش بی و دوومەنەگەی ئێمە تا سحور، تا سحور کەس نەخەفتیە جاران. ئێمە هەر لە ئیوارەوە لە فطورەوە مایمنە نیشتیمنە تا سحور. لە سحور هەڵسیایمنە، هن کردینە. لە سحور، سحور کردینە، دویای ئەوە نماز کردن و خەفتین فقط. بەس تەقالیدمان جاران خوەش بی، جەو طەبیعی بی. حەقیقەتەن ئیسە گشتی هیلاکیە و هەر کورا چیدن هەر ڕاکردنە. رەمەزان یەکەم جار وەخێراتن فرە. رەمەزان هەر رەمەزانە و تەغەیر نەبیە، بەڵام بەعضی نفوس تەغەیر بیە، نەک لە خانەقین، دە گشت شوینیگ، یعنی، تەغەیر بیە. فە رەمەزان شەهریگە مبارەک و خێر و خێرات گەری لەلی بکرێت. ئەو زەمانیشە هەر بیە مناڵی فەقیر حاڵ بیە، ئەوەگە بیە، ئەیەگە ئەرا ئەی ماڵەگە چویە، بەس بەعضی تەقالید وەک جاران نەمایە. بەس خەڵک خانەقین بصورە عامە میوانی هەس لەتی، ئەی ئمشەو ئیوە لە ماڵتانن، فلان شەو من لە ماڵ فلان کەسم، ئەلێوا. فە شەهریگە خێر و مبارەک، گەرەک خێرات لەتی بکرێت، فەرقی هەس تەگەڵ باقی شهور. خودایش فەرزی کردیە لەبانمان رەمەزان و دوو عەیدمان هەس، ئەی عەیدە هەردگی هین خوداس، عەید قوربان و عەید رەمەزان. لە مانگی رەمەزان خورما و ماس و شیرینی نەریتیگە وەکو خواردنی سەرەکی لەسەر سفرەگانمان دانریەت. لە خانەقینیش نەریتەگان کە خێزانەگان لە دەور سفرە ئەرا فطور جەمیانەو کەت. خواردنە تایبەت وەکو سوپ و دۆڵمە و ئەو خواردنە کلتوریەیلە کە سفرەگانمان دەوڵەمەند کەت و ئمڕوو رازاننەسەو و چەندین عادات و تەقالید وەکو خۆی مایەسەو. ئەوسا سێ ماڵ، چوار ماڵ، یەک حەوش بین و نزڵ. و ئاش چە ئەکردن وە یەکەو. جار بی عائلە خۆی تەنیا نەی، جار بی هەر سێ عائلەگە، چوار عائلەگە لە رەمەزان روژی نە روژی، دوو روژ جاری سفرە خستنە و لەناو ئەو حەوش گەورە طابقە بی، ئەوتن پی طابقە سلطانی، نە کاشی بی، نە چەمەنتو بی، طابقە سلطانی مربعەگان بی. بەلەو ئاوڕشە کرە بەلە ئفطار. گشتی ئەنیشت وە یەکەو نان ئەخوارد و تا شەو سعات ئەو وەختە ئەوتن تا 8:30 فرەس ئەی کە بنیشت. تا 8، 8:30 وە یەکەو گەما کردن و ئەنیشتن و دو ئەوسا کەس چێ بان جێ خۆی، لە سحوریش کەذالک وەک وەلێکە وەڵسیان. و فرە جاریش هەسن، هاوسا ئەرا ئەو دیم هاوسا، ئەی دیم هاوسا، ئشت گوناحە بوی ئاشەگە تیات، رەمەزانە. هەبا سینیک بەدن، رازندەوەی وە کەمیک برنجە بزان، مەڕگەیگە، کەمی سەوزی هاولی و یەکدان ماڵی خەدە بانی، بەدێ ئەرا ئەو ماڵ، ئەی ماڵ تێ ئەرا ئەو ماڵ، ئیسا کەمەو بی، ئەرا فرەی نێردن، ئشت وەڵا من نێرم لە بازاران بات. ئەوسە من ئەو روژێنە چیمە ئەرا جیگەی لە مەطعەمە سێر کەم دیونم عەوائلە گشت لەورا روژە شکنت. مانگی رەمەزان لە خانەقین تەنیا وە روژی و روژی گردن نیە، وەڵکو مانگیگە کە رەنگدانەوەی روحی و خۆشەویستی و تەبایی و یەکڕیزی و کۆمەڵایەتیە، چونکە مەردم وەپەرۆشن ئەرا پێشکەش کردنی یارمەتی فەقیر و کەمدرامەتەیلیش. خۆشەویستی و مانگە پیرۆزی رەمەزان لای ئەوان وەکو جار جارانە و عادات و تەقالیدیەگان هەرچەند کەم بویە، بەڵام فرە وەلی مایەسەو. خوەشی مانگی رەمەزان ها وە چەندین عادات و تەقالید، جی سەرەنجیشە لە خانەقین تاوەکو روژی ئمڕوو وەکو جار جاران ئەی عادات و تەقالیدیە مەندیە و مەردم لە مانگی رەمەزان لەسەری ڕی کەن. عەلی عەدنان، کەناڵی شەفەق، خانەقین. لە دویای تەقریرە گشتمان وەل یەکا دیمنێ، ماموستا شەهاب، توام لە جەنابت و ماموستا فرەیدونیش بپرسم، چوی خانەقین، ئەجوا خانەقین رەمەزانە دید و چ جیوازی وەل بەغدایە دیریدن کە جەنابت لەتی پێدا بید و عیشە کریەتی؟ حەتمەن خانەقینیش دیدە و مەنەلیش دیدە. خانەقین بیشیمن نە فرە، 60 لە 100ێگ هما وە قەدیمەگەس. ڕاست. کە طبیعەی خەڵک و بەشەرەگەیش هەر واسە. ئافەرین. ئیمە کەفتیم وەل ملەتێگا هەڵبەت چشتی لەلیان بردیم. ئیمەیش نەتوەنستیم بەیمە پیان فرە. ڕاست. ئیمە لە ئەوان فرە، لیان ئەوان فرەگان. ئیمە لێرە کەمتریمن. دائما یارو ئەو فرەسە کەم لە فرە بێ. ئا، تەئسیر دێرێگان. کەم لە فرە بێ. ملەت خانەقین، شاری بەسیطە، ملەت، یعنی، بەساطە دێرن. هما هەنی حتی سەڵامیش، یعنی، ڕەد نیەوگن ئەگەر سەڵام ملەتەگە نیەکەن. ڕاست. ناسیگە، نیەناسیگە سەڵامت دێگن. ئیمە یە چشتە لێرە تەقریبەن لە بەغداد نیە. یمکن هامە ناو چشتێ دەروونێ، کوچەێ، چشت نەبێ. بەس ناسیاگە لەوێ. یعنی، یا سەڵام دی یا نیت. یا ڕاست. سەڵامە دی یا هەر جوابیش نیۆگە. ڕاست. کوتیا دێ چیرن. بیشم لە مانگ ڕەمەزان، ئەوان کن فرە ئەجوایان و چشت و فرە اختلاف دێرێ. لە ئێمان ناتێ سەرێ، بیشم نە ئیمە تەئثیر کردیمەسە پێیان خەڵق بەغداد، و نەیش ئەوان فرە توێنن تەئثیر وە ئێرە بکان. بەس بە شکڵ عام، یعنی، ملەت کەم ملەت بیشیم عراق، ئەیسە بیشی لە جنوب تاگەر، بیشیم تخوم سلێمانی یمکن یەکیگە. یەکیگە، ڕاست. کەمیگ لەورە، یعنی ئەجوایان جیوازی دیرە. ممکنە بیاشتون، نەیش فرە، هەر نەیش فرە. حتی دور کوردستان فریش نەیرگن، بەس ممکنە بیاشتون یەک چشت بەسە. ئەما ئەگەر باس سمت ڕەسم بکەیمن کە گشتمان یەکیگە. ئەگەر باس ئەوسا بکەیمن، بەڵێ. چ خانەقین بوو، بەڵێ. چ منەلی بوو، چ یانە ئەکی ئیدینیمن گشتیان، یە شوونی بین و یە ماڵی بین و یە نانی بین، یعنی فرە. ڕاست. ئیسە هاتوچۆ ئیسە فرە نزیکەو بیە. ئەو زەمانە مەسەلەن یەکی قەومی داشت بیشیمن لە منەلی. بەڵێ. و ها لە خانەقین. یمکن ساڵی یە جا نەچی بینی. چە بی، وە یا وە حیوانات چگن یا وە پا چگن یا وەن چگن. ئیسە تەماشا کەی وە سیارە نیم ساعت، 3 ربع ساعت ها لە منەلی. ڕاست. یا تەماشا کەی لێرە خابری کەی و تە وە مۆبایلەگە یە ها لە لای. یا ئێ تەواصلە مەردم نزیکەو بی. نە ئیمە، نە ئاوای و نە خانەقی و نە. ئیسە تەماشا کەی چشتێ لە ئەمریکا دەرچوو، دوای دو سێ مانگ تەماشا کەی ها لە بەغدا. ڕاست. مەلابسە، چشتێ تەماشا چۆن دی پیشرفتی، پیشرفتی هات وەرەو نوا. یعنی خوان سێن علەمای شێژی کوێن پێ، زەمین بیەسە، عالم بیەسە ئاوای. ڕاست. ئاوای بیچێ. ڕاست. کە چشتێ کەی بکەی دیسە. بەڵێ. واقعاً خۆسا ئیجوز. صعبە، وەل ئەمریکا کی تونست قسە بکەی و یا وەل فەرەنسای، ئەوە ئیسە ڕافە نیشتی دەورن جهاز بەسیطی و. ڕاستیشی. بەڵێ. مە بایەتە اجازە بینە پیم، التزام تر دیرم. مامۆستا و خۆشحاڵیم وەلدانە. ممنونم. شادمان کردی. خدا خوشدان بکەی. سلامت بین، سلامت بین. دڵمان خۆش کردی. خدا خوشدان. سلامت بین. شادمان کردی مامۆستا. سلامت بین. شاد، انشاءالله هەر خێر بین. چاوەڕێ مامۆستا، فەرموو. ڕەحەتی خۆت بکە. چاوەڕێ. بچ، بچ، بچ. ئەما، مامۆستا، ئیمە خوازیمن هەرچە بوو، مامۆستا فەرهاد چە دەخوازیمن؟ مەتەڵەمان. ئا، مەسڵەتێ، مەتەڵێ. تەڵاتی، هەرچە دوستی. یعنی عەلی خوسەخوەر دەبی. ئەبیوشێ، ئەبیوشێ. زام عەلی خوسەخوەر چەند دەبی؟ ئا. بس، بس. ئیمە هاتیمنەو دیما کە خوازیمن بعد کە نانەمان هاوردیم، بیلم نانەمان بعد باسی کەیمن. چون مامۆستا فەرهاد وت هاتیمنەو دیما، باقی عەلی خوسەخوەرە ڕەمان بی، چون ئیمە وسە خوازم بزانم ئی عەلی خوسەخوەرە چە کرد؟ چە کارە بیە؟ ئاخرە چە کارە بیە؟ خۆ. من بتمە وتم، یعنی، ئەوسا مەردم تلڤیزیۆن و چیشتە نەوی، ڕاخوا نیشتن یەکێ مەتەڵێ وت، ئا. هەر شەوێ، حتی لە بەغدایش نفسش، وتنە پێ قسەخون. ئا. یانە لە چایخانەگان نیشتن، هەر نیشتن. ئەها. ئیمە لە ئاوای و لە شارەگان، بچکەگان، ماڵەگان هەنە لە ئاوایە، دیواخان کوێخاگەس، مەردم نیشتنە تێ. خۆ. هەر کە قەضیە دێرێ، مشکلە دێرێ، مەتەڵێ دێرێ، بازی کان، هەن کان ئێسە لەورە. خۆ. و تا، فە، یەک ئەری بی، مەتەڵێک بی، مەتەڵ عەلی خوسەخوەر بی. عەجەبەن عەلی خوسەخوەر، طبعاً خۆی شخصیە خیالیە، یا معقول نیە لێ وا تسەل، لێ یعنی معلوم نیە کە ئەگەر ڕاست بیە. ئیجوز بی، ئایم هەسە ئاخر زانی چەس، ئا. خۆ ئینسانێک هەسە وەل مەردم ئنکەر، یعنی، هەم ئەڵدم مەردم هەڵگرێ. ئا، ئا. یا دونی مەتەن ئێ قەدی هامشویان کە، خوسەیان دە خۆ. خوەی طبیعەتیە، مەتەن دونی مناڵی نەخۆشە خوسە ڕا خۆی. دونی یەکێ مەتەن کەفتیە هەس مامۆستا، خوسە. وەڵا هەس. هەسیشە وە عەکسەو ویشە مەدا تووشی ئەوانێ مە حەقم چێ. بی خیاڵە، ئا. ئا، مژە مە حەقم دەربەنیە، چێ. ئا. هاوساگەی یعنی، بویە وەڵا مێ لە جنازە بویە دەرکردیمەسێ لە ماڵ هاوساگە، دەرگە بەسیان لە دەرچگە. یعنی، یەشە هەم هەسە لێ هەس، ڕاستیشی، ئا، لێ بەس، جووری جووری هەس. بەس ئێ پیاگە هەم عالم گشتی هەڵگرتی. ئا. ئا، یەک، ئاخرە. یعنی، تا گشت شەوی تاس نان بخۆێ، یەک مصیبەتی هات، نانەگە تەرک کرد. ئا، یە شەو، شۆکی هات، ئێوارە هاتە ڕا ماڵ خۆشی بی و هن بی، ئا. قەهر و خوسە چیش نیاز. نەخواردی و خوسە نەخواردی، ئا، ئا. خاس، خاس. هات و ژنێ نانە ڕا هاورد نایە و تاس نانەگە بخۆێ. دانا. یەکی دا لە قاپی و هاوردو. چێگە عەلی وت، چەسە قەضیە، عەلی وتە پێ. وتی نیەزانی ماڵ مراخان خەرێ داشتنە، بەچکە هاوردگە، دوی نێری، هەن نێری، گوش نێری. ئا، وتە ژنێ دی نانەگە لاوە. ئا، خود وتە پێ ئەڕا. چ علاقەی دێری؟ تو چە دوی دێری نێری؟ وتە خاس ئەی خەرە لە مستەقبەلا ناو خەڕگ گیریا، چی وە کور بکیشنێ دی. لە گوشی، لە دوی. لە دوی، نە دوی دێری، نە گوش دێری. وە چێ بکیشیدەو بان؟ دی نانەگە نەخوارد، دی لە خوسە. ئیسە ئیمە خوسە وە نێرین، الحمدلله. هیچ ئمڕوو خوسە نێری خو. نا، نا، خوسە نێری. نێری؟ نا، خوسە نێری. مە خوسە دیرم کە کێ بتەرم لە یە بخوام. خو، ئێمە ئمڕوو مامۆستا فەرهاد یە ئەڕامان هاوردگە شیر برنج، ئیمە وە بیشیمن زوان خوەمان، ئا. وە ناو سەمت ڕەسم خوەمان، لە نان خوەمان ئیمە کە ئەوسا لە گشت وەختی خۆی، نە فەقەت بیشیمن لە مانگی ڕەمەزان، نا. لە گشت شوونی، چون ئیمە لە ڕەمەزان خوازیم بیشتر دیاری بکەیمن ئەرەی، بەڵێ. ملەت، ئیمە چ نانی و چ خوراکی دخواردیمن. خو، ئەڕامان باس بکە. ئیمە کە گشتمان جور یەک درسی کەیمن، ئەما خوازم بزانم ئیوە چوچون لە خانەقین، مطمئنم کە ئەوەڵ حتمەن برنجەکە کوڵی شیرە ئەڕەینن، خوا و تامی کەن، ئیمە بیشیمن نە فەرق دیری، چو وەختی ئیوە تەنن درسی بکەن و وەڵا مامۆستا، دوستیان بخوەن. دەستت خۆش. تو لە من خاستر شەرح کردی. ئەسڵەن من لە خوراکی نیەزانم چوو درست مدە کە. یادم چگە ئیوە هیچ نیەکەن. نیەزانم نا، منیش. مدە یادم چگە. نیەزانم. ئەبەد. ئا. نیەزانم، بەس یەک چشتە لی زانم، ئا. بەعزە ماڵیک هەسە کاڵ کەنێ، کاڵە. ئا. فاتحە، خەفیفە. مەسەلەن برنجەیە کەمە، شیرەگەی فرەترە. ئا. فە فاتح دەرچودن. ئاها، مشخص ڕەنگێ، ڕەنگێ. ڕەنگەیە یاگە، حتی خوی ڕوشنترە و مکەونە خوی. ئا. دوینیدە، یعنی شیرەگەی زیاترە، خەفیفە. کاڵیش نیە. یعنی و هەس، هەس خەس خەس درسی کەن. بالضبط. یعنی بالضبط. ئیمە ئمڕوو خەس درسی کردنە. خەس درسی چون دوست دیرن، من خاس دوست دیرم. خودی تمام دوست، عکس من، من دوست کاڵەگەی دیرم. ئا، والله. دژن یەک خوراکی بکەن، چو یەک نیە. نا، جور یەک نیە. خویشک هەردیان خویشکن. خو حتماً هەر کە خوی نفس خوراکیە کەنێ، یە تامی دیرێ و یە تامی تر دیرێ. ڕاستیشی. یە طبیعتە. خو ڕاست، دەس وە دەس فەرق دیرێ. ئەکید 100 لە 100. من فرە دوست شیر برنج دیرم شخصیاً خۆم. نە، من چون لە ماڵ درستی کەم. حەقیقەت خوازی ئەلان ئیمە چەنی دی، ئەلانیش تەواصل اجتماعی هات، پیشڕەفتی هات، نانێلی تر هاتن، ئەما مە بیشتر لە زمستان. دەست خوش. خوشم دیای کە ئەرا ماڵ دروست بکەم، چون خاسە خۆی ئەرای گەرمی نام لەشە، ئەرای سینە. مە دڵم خوش بودن وەختی دوینم خیزانەیلمان، هالی خوشکەیلمان، هالی، ئافەرین، خوراکی قەدیم ها لە هویران و تەرکی نەکردنە، مە دڵم وەی چتە فرە خوشە. حتا زاروەیلم دووسی دێرن، شی موقع دروستی کەم شی خوشە. حتمەن یە لە جەنابت برنەسیە لە باوگیان لە ماڵ وەختی دانیشتە تو خۆت درست ئی چشتە کەیدن. ڕاست. ئەوان نیەزانن خۆ چەسە. من هەم بردمە لە داڵگم و لە داپیرم و، بەس فرە خیزانە ئەسڵەن تەرکی کردنە، علاقە وەی کارە هەر نێرن. و هەس لێیان مامۆستا ئەسڵەن نیەزانن، نیەزانن یە چەسە. یە چەسە، ژنەفن لە مسلسلات مصریە ڕز بلەبەن، ئویشن بابا یە ئەوە نییە، علاقە نێرە وە ڕز بلەبەن. وە شیرینیە. ئەوە شیرینیە. تا زانم وە لەلایان دروستی کەن وە نەوع شیرینیە، وەڵا چون وانە شەکەر و قشتە یان نەنە ناوی، ئەوسا ئیمە خواردیمەسەی شیرین بیە. نیەزانم. شیرین بیە؟ ئەڕا مامۆستا، چی فەرقی شەکەر بکەنە تی؟ نیەزانم، مە قۆڵی خوەت نیەزانم. بخۆم بەس نیەزانم چون کردیە. دەست دەر نەکە، خو نە هەر نەپرسیتە کە یە چە ها ناوی کە شیرینە؟ نە، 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 نیەزانم. مامۆستا فرە یە نمەکێ خوای کەنە یە، خوای یە کەنە. خوای هادی، خوای هادی. خوای هاتی. یعنی قەتعاً وە شیرینی نیەودن یە. حتا مامۆستا فەرهاد ئی چشتە وت، ئیمە هەم دیمە، موقع شیر قوڵنن، شیرە، شیرە خوازن بخوەنێ، هەس لێیان دیمە لەی مەردم خوەمان، دە جالی شەکەر بننە ناو شیرە، هەم دیان خوا ننە ناو شیرە. واو، ئەوە نەیمە. و خوەنێ. ئەوە نەیمە. خوا بکەێ ناو شیر؟ ناو شیر و داخی کەن خوەنێ. یعنی شیر گەرم. ئا، شیر گەرم، زانم و خوا کەنێ. لە جای شەکەر خوا کەنێ. یعنی من تعجب کەم، شم ئیمە شەکەر، یعنی شەکەر، شەکەر کەیم. یا شەکەر یا بی شەکەر، یا ئەوە یا بی شەکەر. یا بی شەکەر، هەر لەوە خوریە. یا خوازی ئەرا مەسەل ئەرا گەلوت یا جوری دیای، عەسەل لە جالینی. عەسەل، سوێریەو کەید و گەرمی کەی خوی دیای. بەڵێ. ئیسە ئیمە بایمەوە ڕێ باسەی خۆمان بیشیم مامۆستا، یە یەکی لەو خوراکەیلە کە لە ڕەمەزان، وەکو جەنابت وەتیدن، نە فەقەت لە ڕەمەزان، بەس ئەوسا کە قەدیم ئاڵە کەم دەسوی، یە نانمان بی. ڕاستیشە. یعنی باوەڕ کە، خۆیشی برنجە و شیرە و تێد هاتی نانی وەلا خواری، چوونکە مەعدەت خالی، ئەگەر نان وەلا نەخۆی وەری نیەگری، یعنی ئینسان ڕاستیشی سیر نیەکێ. سیر نیەکێ، وە چی سیر نیەکێ، یا بای وەک شوروا هەڵقڕنی نیەودن. نان وەلا خواردیدن، یەک وەجبێ خسیە لا. بەس باوەڕ کەیت، ئەلان تو هاوردیتە وتیت سیرمان نیەکێ، چونیە حساو دوو جۆر ئاوە. فەقەت زانی چەنی خاسە ئەرا لەشە. تەمامەن. ئێمە دە جالی ئمڕوو نان خوەیمن، یا سەمون خوەیمن، و برنج خوەیمن، و خورشتە خوەیمن. ڕاست. یا ئایم چەنی هەم قەینە و هەم قەینە، هەم نەخۆشی، هەم نەخۆشی، بیماریە. ڕاست. و ئەگەر ئیمە وەبان وانە بمینیمن، وەبان ئەی نانێلە، ئەگەر باس تەرخینە بکەیم، ئەگەر باس شیر برنج بکەیمن، ئەگەر باس ماش بکەیم، ماش، لوبیا یعنی، بکەیم. فرە. مامۆستا، ئەو مەتەلی ها وەر دەمان، جەن گشتمان دیم، ئەوسا ئەو قەرە نەخۆشی نەوی. یعنی لە هیچ شوێنێ ئەو قەرە نەخۆشی نەوی، چون نانیان خاس بی. نانیان خاس بی. نانیان سووک بی. من لەو شوێنە، وانیش خەوەر نیاشتن ئەیە. وان لە کەم دەسی نان لەوا کردن. ڕاست. نەبیشی فکر وە صحیە لە پێ کردن، یا ڕێ تەندرستی. نە، لە کەم دەسی ئەلەوا کەم کردن، دوینی خدا سبحانە و تعالی ڕەحم وە حاڵان کرد، نەخۆشی دویران خست. ڕاست. ئەگە بایدن فەقیری و بەدبەختی و بایدن نەخۆشیش لە بان، یعنی خوا، گوزران یودن. دوینی وە بەساطەی خۆیانە، وە کەم دەسیانە، نانەیل بەسیطی کردن، تەندروستیان خوو بی. بەلی، ئیمە ئەگەر ئمڕوو نیشانی بیمن یا دەری بکەیمن، بیشیمن ئمڕوو بیایمن لەی، نە فقط لە مانگ رەمەزان، لە هەر وەختی بیا شیر برنج دروست بکەیمن و بخۆیمن. خۆ. ئەگەر تەماشای ئەی وەزعە بکەین، چون ئیمە باس تەکنەلۆژیە کەیمن، باس دلیڤەری کەیمن، وە باس پیشرەفتی کەیمن. پیشرەفتیە. دینی تیان ئیشیگەت یە چسە؟ یە چسە، باس یە لە کوو هاوردیەسی؟ نیەخوەنێ. چی ئیمە بخۆیمنە ئمڕوو؟ نیەخوەنێ، چی، دینی تیان. سووک بوو، بوو، جیل تازە نیەخوەنێ. نیەخوەنێ، ئا. نە. ئەسە خۆشیان لێ نیە. مەگەر ئیمە نگەهداری کردیمنە، فەقەت لە مناڵی هوکارێ. مناڵەگەت، خێزانەگەی خۆت، ئافەرین، یا ئەوە هوکارە بوودە. ئەمما تی ئیسە بای 21ێ تازە تا ئیسە نەیەسە، نەخواری، ژوی چسە یە. شۆرباسە چسە یە، نیەزانێ. نیەخوەینێ، ئا، یعنی چونکی من لە مناڵیەو خواردیمانە هوکارە بیمنە، ئیسە ئستمراریە و دەست جەنابی خۆش بوو کە وەتی من لە ماڵ ئەڕێ مناڵان درسی کەم و ئەوانیش دووسی دێرن. دووسی دێرن، ئا، من لە باوەت وەتم خۆشی کەم ئەڕێ چشتێ، چونکە ئەی نانەیل ڕەسەنمانە قەدیم هەم بمینیدن. ئا، هێفە، هێفە ئیمە ئی چشتێلە کە، بیشیمن لە ڕەوشنهیری خۆمان، لە فەرهەنگ خۆمان، لە سەمت و ڕەسممان بچوو. ڕاست. ئەران بچوو، یعنی ئەلان ئیمە ئەگەر باس ملەتی تر بکەیمن. دینیتەیان ئیمە ئەلانی وەردیان ژیمن. دینیتەیان نان خوەن و لە خوراکیان هالی هەسێ، ڕاست. لە سەر سفرەیان هەسێ، ڕاست. نان، برنج، خۆرشتیان هەرچە هەس خوەنێ. ئەمما ئیمە ئەگەر ئەڕا بیایمن ئیشیمن لە بێن بچوو. خونێلیمن ئمڕوو مە هەم لە دەسمان بچوو. بەلی. بەلی. مامۆستا فرێدون، تو وەل نانا چوینید؟ بیلا لێ پرسیارە بکەیمن. نان وشک، یعنی نان وە تەنیا؟ نا، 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 هە خوراکیگەی ئەوسا و ئیسە. ئەوسا چە خواردی ها، توام کەمی لەوە بپرسم. وەڵاهی من، چونکە خودا عەمرت دریژ بکە، بەس سەحەت یە دریژ. یە مە هە نەپرسی، ئەسڵ خۆی شیر برنج دووس دیری؟ ئا، هە نەپرسی. نیەزانم. یە چشت بەس خۆشم لێ نیەتیە و لە عەمرمیش تامی نەکردمە. خێر. یجوز تامیشی خۆش بوو. ئا. شجەر. ها. کویلەکە. ئا. کویلەکە. کویلەکە، ئا. لە عەمرم تا ئیسە، یعنی جار جار بیا تواسمە بخۆمە، بنەمێ دەم، گەنمێ. منیش نەخواردمەسە تام سنە دیری. حەیاتم. ئەبەد. تام دیری. هەر کەوشی تام دیری، یعنی چمانێ حتی تامێ شەبیه وە خیار. وە خیارە. خیار. خیار تامی ئەو چۆن بێ؟ برادەری، برادەری دیم خیاری لای بی و شجەر یا کودی، شنە بی یا، کودی، ڕاستیشی، کودی. لە لای بی، ئا. لە وەردە کویلەکە، لە وەردە بی بی. وەتم یە چێگە؟ وەت یە ئەڕێ سکەر، ئەبوو سکەر خاسە. ڕاستیشی. سبحان الله. کەسانی قەند دیرن. چشتی نییە خودا حکمەتی لە تێ نیاش و درسی وەو یا شکڵەو درسی نەکردی. نەکردگە ئەرا خاسی. ئمشەویش تەواو بی، عەفوەن. شەو خۆش. شەوی خۆش بیدن، شەوی ئینشاءالله خۆش. شەو خێر و ئینشاءالله و هەوە خۆشی وەردەتان یەکەو بوو. بگرین. ئینشاءالله. ئینشاءالله. شەوت خۆش. شەو خۆدانیش.